Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan, sebab i bas berngi enda, banci ka kita iatenken guna pulung, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Amin pe i bas paksa si gundari secara online denga. Tapi tetap kita ngataken bujur man Tuhan, sebab tek kita i bas kuasaNa si luar biasa, i bas kita pe erpengendes man baNa, banci silewati kondisi-kondisi si terjadi bas paksa si gundari. Jadi, salam sehat, mari sibenaken kebaktinta. I bas berngi enda si menjadi tuan rumah, emkap turang seninata Bapa Karisa Ginting. Sope lenga siendesken man si tuan rumah i bas berngi enda, mari radu ras kita muji Tuhan alu ngendeken lagu Kitab Ende-enden nomor 61 ayat 1 ras si pelimaken. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Wari enda sendah, sibengketi me PJJ-nta i bas wari Rabu enda. Pe denga sibenaken PJJ. Banci merawat inventaris gereja si enggo lit i bas gerejanta, si i ja enda haruslah banci sipelihara, gelah tep-tep wari banci sipakeken inventaris gereja enda alu mehuli ras banci memuji ras memuliaken gelar Dibata. E saja mungkin sitik penggejapen arah aku nari. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen PJJ Bunga Kenanga. I jenda ibacaken kami buku bimbingen PJJ i bas berngi enda, emkap alu judul Ngerencanaken ras Ndahiken, ibuat i bas Epesus 2 ayat 8 seh 10, ntah pe Ngelitken ras Ngerawat Inventaris Gereja. Kata Dibata si nurati kita i bas wari si senda. Selamat malam man banta kerina, mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Jadi aku sitik mereken penggejapen i bas berngi si senda enda, kerna tema si isehken man banta i bas PJJ-nta berngi enda, e mekap ngerencanaken ras ndahiken. Bahanna Efesus 2 ayat 8 seh 10, enda ndai enggo ioge oleh Tuhan. Kerina, sehat-sehat kita kerina, jumpa ka kita i bas berngi enda. Amin la gia kita sidahan rupa, tapi sibegin sora, puji Tuhan. Ogenta Efesus 2 ayat 8 seh 10, enggo ndai ras-ras kita ngogesa. Temanta ngerencanaken ras ndahiken. Ya, biasana kita adi lit ateta sibahan ndahinta, pasti sibahan lebe rencana-rencananta maka sidahiken, gelah hasilna mehuli bagi si enggo irencanaken kita. Jadi kata Dibata si seh man banta e me kerna lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kam. Jadi, agama Kristen e me agama si maba keselamaten. Keselamaten e sialoken arah perkuah ate Dibata kerna anugerah semata. Jadi, keselamaten e sialoken labo perban metunggung kita, tapi ipetunggungken Dibata. Labo perban benar kita, tapi ibenarken Dibata erpalasken perkuah ateNa. Jadi, keselamaten e enggo tek kita. Tek ertina sepenuh hati, labo setengah hati. Jadi lit ka deba tek ningen sipake ka jimat-jimat, sisembah denga berhala-berhala. Jadi la payo i lebe-lebe Dibata kerna kinitekenta e. Jadi kita enda me anak-anak Dibata, galah gedangna bagi kita i bas jabu. Anak-anakta sikataken galah gedang orang tua. Bage me ka kita ras Dibata, galah gedangna, duta-duta Kristus. Irancang Dibata kita guna ndahiken dahin-dahinNa si mehuli. Erdandanken kita enggo ndatken keselamaten. Jadi enggo sieteh salah ras si mehuli. Nah, jadi situhuna kalak Kristen lanai melakuken kejahaten, sebab anak Dibata ningen e, jadi enggo lit i je si ngontrol i bas pusuhta. Jadi enggo lit remna, e maka kai situhuna si ngena ate Dibata enggo sieteh. Jadi la ate-ateta situhuna dirinta enda, tapi megati denga usur kininggiten dagingta enda si menonjol. Jadi lanai mon-mon singet ise kita. Anak Dibata, kam me surat Kristus, arah kam me teridah uga Dibata e, ningen. Nah, tapi megatisa kita enda, la kita ngasup. E maka, kerna kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, guna pegegehi kita, maka ngasup kita jadi anak-anak Dibata si ngena ate Dibata i bas kerina perbahanenta, i bas kerina pendahinta, i bas kerina situasi geluhta lah. Jadi i jenda, ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Mengenai inventaris gereja, bagi gerejanta, enda enggo melala inventarista. Bagi mbarenda lanai banci sipake organta, sebab gundari enggo make keyboard kerina, enggo ka silitken keyboard. Jadi keyboardta enda, guna ngelitkenca enda siarihken lebe i bas sidang runggun piga-piga kali, bage pe i bas sidang koordinasi i tengah-tengah gerejanta. Jadi labo mis itukur lang. Jadah si ngenenca pe ku tokona, enda inenna lebe uga kualitasna si metehsa kang enda, e maka lit nge enda seksina. Jadi enggo seh waktuna, ikatakenna ka ku sidang runggun, enda ia, bagenda ia regana asenda. Jadi terus terang kerinana. Sebab kai? Lit tanggung jawabta i bas kita ndahiken dahin Tuhan e. Jadi bage pe mbarenda infokusta, uga ka ngelitkenca e pe bage kang, bage pe kursi-kursinta, e pe bage kang. Jadi irencanaken guna ngelitkenca enda memang betul-betul kita berencana, labo asal-asal saja lang. Maka hasilna pe kari bagi si enggo irencanaken kita, si enggo iarih-arihken kita, si mehuli. Sebab enggo ras-ras kita ngenenca, enggo ras-ras kita nguekenca. Jadi enggo lit gelarna keputusen bahwa em si buat, em si mehulina bage. Jadi lit tanggung jawab. E maka seksi-seksi bas gerejanta pe enda enggo lit. Seksi inventaris enda enggo lit. E maka lit nge bukuna kai deba inventaris gerejanta enda enggo lit, sebab ertanggung jawab. Nah, bagem kerina dahin-dahin Dibata enda bagi kami pe serayan-serayan Tuhan, enda situhuna harus kami bertanggung jawab kerna dahin si enggo ialoken kami. I bas gegeh, ukur, kesehatan, enda lain-lain kerina. Jadi harus bertanggung jawab. Adi memang banci ngasup kita, sehat-sehat kita sidahikenlah. Asa gegeh ras ukur lit. Endam ia kerna dahin-dahin enda. Sebab kata Dibata i bas Heber 6 ayat 10, Dibata bujur nge, labo pagi ilupakenNa dahin si enggo idahikenndu e nina. IingetNa nge keleng atendu nandangi Ia. Keleng atendu nandangi Ia nina. Nina ndai kita enggo iselamatken, anakNa kita galah gedangna. Tentu adina Ia enggo mate nangkih ku Surga, kita ka me enda utusen-utusenNa si enggo iselamatkenNa guna ndahiken dahinNa. Lang mbarenda waktu lenga Ia mate da kam, Ia me kerina, langsung kerina nabi-nabi ngerana ras Ia. Enda kita arah KesahNa si Badia, arah kataNa si badia. Jadi endam ia tugas-tugasta. Jadi turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagenda kam ngenca banci ituriken kami kerna kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, maka siingetlah ise kita, e me kap anak-anak Tuhan si enggo iselamatkenNa. Jadi, adi enggo kita iselamatkenNa, tentu lit enda tanggung jawabta i bas ndalani kegeluhenta enda. Enda ngenca banci ituriken kami bas berngi enda kerna kesimpulen. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Endesken kami man baNdu, sada bagin pemerenNdu, persembahen kami baNdu, gelah iadopkenNdu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, e persembahen baNdu. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda. I ja i bas paksa enda kami kerina anak-anakNdu si ngikuti perpulungen jabu-jabu secara online i bas Bunga Kenanga enda. Ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken Kam si ngarak-ngarak perdalinan perpulungen kami, bena-benana nari kin seh paksa enda enggo erdalan alu mehuli. Jenari, o Tuhan Dibata, tetap Kam si masu-masu kataNdu si enggo orati kami. Kam pe si nuankenca ku pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Gelahna min arah kata si enggo begi kami ras si orati kami bas berngi enda lit gunana man kami sekalak-sekalak. Gelah alu bage ngasupna kami ngataken bujur, katawari paksa pe man baNdu i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas kesempaten i bas berngi enda kami ersada ukur ertoto, khusus man baNdu, Tuhan Dibata. Sebab inget kami pe senina ras turang kami si lit i bas Bunga Kenanga enda kerinana, terlebih-lebih si enggo ndekah ia kurang sehat. Tetap Tuhan si masu-masu tambar si nialoken kekelengen kami si enggo ndekah-ndekah kurang sehat i bas daging kulana. Kam pe tetap si nemani ia. KesahNdu si Badia tetap si ngkuasai ia, o Tuhan. Gelah namin kerina senina ras turang kami si kurang sehat, la celus kinitekenna, tapi tetap ia rusur erpengendes man baNdu saja. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, tole i bas berngi enda pe ertoto khusus kami, e me nandangi sura-sura anak kekelengen kami, si Diah Pratiwi Beru Ginting. I ja anak kekelengen kami enda, o Tuhan Dibata, ersura-sura atena manteki perjabunna i bas tanggal 12 September enda. Bapa, Kam si masu-masu rencana anak kami si Diah Pratiwi enda, bage pe Kam si masu-masu rencana orang tua pekepar, gelah seh pagi waktuna tanggal 12 September enda, la lit kai pe alang abatna erkiteken Tuhan si pedauh alang abat kerinana. Jenari Kam tetap si mpersadaken ia, tetap KesahNdu si Badia si ngkuasai anak kami enda pekepar, gelah i bas ia nimai-nimai waktuna enda banci tetap erpengendes ia man baNdu katawari paksa pe. E maka endesken kami, o Tuhan Dibata, rencana pemasu-masun anak kami si Diah Pratiwi enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi anak kekelengen kami, permen kami si Raika Beru Surbakti. Ia pe ersura-sura atena manteki perjabunna i bas tanggal 10 Oktober enda. Bapa, Kam si pedauh alang abat kerinana, terlebih-lebih KesahNdu si Badia si ngkuasai anak kami enda pekepar. Kam pe tetap si nemani kegeluhenna. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, seh pagi waktuna, kai pe la lit alang abat banci erdalan alu mehuli rencana pemasu-masun perjabun anak kami, permen kami si Raika Beru Surbakti enda. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, arah keluarga enda pe tetap terpuji gelarNdu si Badia. Bage pe nandangi orang tua pekepar, tetap Tuhan si mereken kesehaten man bana, gelah tuhu-tuhu malem atena, tetap ernalem man baNdu saja. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bage pe ertoto kami nandangi kerina anak kami si sangana nimai pengumumen ujian masuk ku perguruan tinggi i bas tahun enda. Bapa, i bas ia nimai-nimai pengumumen enda pe, tetap Tuhan si nemani ia. Tetap Tuhan, tetap si ngkawali ia, gelah i bas ia nimai-nimai pengumumen enda pe, tetap tabah ia, tetap erpengendes man baNdu. Jenari terpuji pe gelarNdu arah anak-anak kami kerinana si sangana nimai pengumumen ujian tahun 2020 enda. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bage pe ertoto kami nandangi jabu ingan kami pulung i bas berngi enda, e me i bas jabu kekelengenNdu senina ras turang kami, Bapa Karisa Ginting. Bapa, man keluarga enda pe tetap endesken kami man baNdu. Tuhan tetap si masu-masu keluarga enda. Tuhan tetap si masu-masu pendahin bapa nande, bage pe man anak kami, kempu kami si Karisa, tetap bereken Kam kesehaten, si rehna i bas Tuhan nari, gelah alu bage arah keluarga enda pe tetap ermeriah ukur katawari pe terpuji gelarNdu arah keluarga anak kekelengen kami, Bapa Karisa Ginting sada keluarga. Bujur Bapa, bage pe i bas berngi enda, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen si enggo ipepulung anakNdu enda kerina, gelah tuhu-tuhu arah persembahen enda pe banci ermulia gelarNdu. Jenari tetap Tuhan si masu-masu pendahin kami kerinana, si erbage-bage pendahin kami, gelah alu bage, o Tuhan Dibata, kerina pendahin kami pe banci ncukupi keperlun kami kerinana. Bapa, bujur Bapa, endesken kami pertoton kami si la sempurna enda man baNdu, sebab iendesken kami man baNdu i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan ninta ndai ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.